Ministériu Agrikultura no Peska, Pekuária, Floresta, liuhusi Diresaun Nasionál Irrigasaun, seidauk normaliza irrigasaun iha postu Laklo, munisípiu Manatuto, ne'ebé hetan estraga iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021. Dehan Diretór Nasionál Irrigasaun Martinho Laurentino Soares ba jornalista iha nia knaar fatin Kinta ne'e. Mas infelizmente iha 2021 ne'e, iha udan boot 2021 ne'e, mota hanesan estraga kanál husi be bokadura ne'e ba to'o mota be mai fali husi Laklubar nian, naran mota Sumase ne'e kuaze estraga hotu kedas. Ita tenta ona atu rezolve liuhusi proposta atu karik presiza halo estudu foun, tanba ne'ebá ita atu ba hadi'a de'it ne'e hanesan ita hanesan gasta tempu de'it, tanba estraga ne'e todan, ne'ebé ami ko'alia ona ho señór ministru atuál ne'e, ami ko'alia ona katak ba oin, se tinan ida-ne'e ita la konsege, 2024 ita sei tama iha lista ba estudu viabilidade foun, hodi nune'e ita haree ba oin karik ita atu hadi'a ne'e liuhusi hanesan rekonstrui fali bokadura livre ne'ebé Japaun halo ne'e ka, ou ita atu haree karik koloka barrajen ruma iha ne'ebá para atu bele atende natar-na'in sira, agrikultór sira iha área Laklo ne'e nesesidades, maibé se liuhusi estudu ne'e mak sei haree, ita deside atu saida mak ita halo, ita bele halo iha ne'ebá para depois bele atende komunidade sira. Sin, signifika to'o ohin loron ita bele halo buat ida? Seidauk, tanba ita la iha posibilidade, ita hanoin dehan karik ita bele atende ho mákina sira, mas ita labele rezolve kestaun ne'e tanba estraga ne'e todan. Nia hatutan haree ba oin, karik atu hadi'a liuhusi rekonstrui fali ba bokadura livre ne'ebé mak Japaun halo ne'e, maibé atu haree presiza koloka barrajen iha ne'ebá, atu bele atende natar-na'in sira iha Laklo tuir sira-nia nesesidade. Madalena Horta, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.